خسارت ما حاصل یک سال زحمت ماشان. الان اصلاً اگه بگوی تا 100 درصد به نظر من هیچ نیستین اصلاً خرما. خرما همچانش مواد گندگی. تنگ شما یه ماچ یا نه؟ بیمه کتگ، ها. گڑا شما رابطه پیگیری جهاد بیمه چی گوشن؟ نه دیگه. اصلاً نه داتگی شی مالا. شمی بازن چند بو ماچن در چو بیتگن؟ تقریباً نزدیک 200 تا ایما هست، 200 تا نه خرما. درو هم چو رتکگن کلا؟ کلا هم چی؟ چی ما چی بگوین؟ هیچ پخش نکن چه؟ حالا خرما الان ما ماچ 30,000 بندگی، 30,000 برگی، 30,000 چی، حالا بادا مصرفی هیچ. ای چه پخش کن؟ شما را چند بو ماچه؟ بین بزر ما کل نزدیک 100، 200 هزار، 200 ماچ بین. درو هر باشا برتگ؟ پاک، همشین پاک، تا ما یه باغا باغ پاک. آی مسئولین، ما یه سال تمام زحمت ما به باد رفت. یه زحمتان ما کاشتن یک سالی تا دان خرمای ورگی نی. هیچ. نه اسپست مانته، نه خرمای مانته. ما یا بدبختی مردم پنج شش دان، هفت هشت دان چکه ها. بدبختیں، وت و من پلجیوں، لنگوں، ای کمر، ای پادان، ای شانیان، تمام هر چی ماچه تمام خسارت وارت. نزدیک 100، 200 بو ماچ تا دانش نیه. شما مسئولین وت و بیای بچاریتش. هیچش نیه، هیچ. امضافتی تا یه دیگه زرماچ، رابی، هیچش نیه تا دانه. امیدش نیه ما سر بکپه یه زحمتان ما. شما ما کا باستگان تو یه وارتگان یا نه مردم ما گپتا؟ نه، نه، مردم گپته. مردم گپته، یه وارتگان، باستگان، مردم گپته به پول. ما چه 40 تومن شه ما گپته. حالا آ مسئول هیچی، هما پولان داتگی هر رفت. فارسی درخواست بکن که شما را کمک کنه. هیچ کس به داد ما نمی‌رسه. اینجا هیچ کس به داد نمی‌رسه. ما یه آدم بدبخت بیچاره هستیم، کشاورزی داریم می‌کنیم، مگه یه 10 تومن گیر ما بیاد. حالا 10 تومن که هیچی گیر ما نیومد، همه‌شون زحمات ما به باد رفت. هیچی نداریم، هیچی. هیچی نداریم که 10 تومن بگیریم. ولی تکلیف ما چیه؟ شما یه کمکی، یه چیزی باید بکنی. در آت ماشین خسارت ما یک سال زحمت ما کشته به یه خرمایا، هر زن چوک کل ما همی باگان، همی کشاورزی، حاصل یک سال دسترنج ما همی کشاورزی، کشاورزی شما و دیدگه. شما ته پلم برداری که دیدگه اصلاً درد نیوره. سال زحمت یعنی سال ما زحمت کشته، الان کل خرمای همچینه. شما کو شما دیگه هرچه کلا خانواده در بابا، هشت نه نفر خانواده ما را همی باغ. سبا تا ساعت 12 هم نفر اینده وا. یه خرما هنی بوره. چه فایده چی؟ یه سال پا ورگ آوت کنی؟ نه، با ورگ ها یه سال نی. اچھا، رمضان دیمش تور کنی؟ یا نصیب ده سال در ورگ هنی. اگر یه هوا بو هیچ پاشو نکت. یه پاج ماچ دیگه مانتا حالی نگه چیز امیدواری ها یا نه؟ اگر امیدواری لگه یه هوا بو حالی لگه ها درد نیوره. خراب ہیں؟ خراب ہیں، اگر یہ ہوا بو. خراب ہیں. خراب ہیں. نبی شما ہاں چو کنے کہ باش ما با یا نہ سوند کنتے بانتے نبی؟ نہ، نبی. ہاں. بس سوندشان کنے یہ ہوا بو بارتش. ہیچ درد نہ. ہوا گرم ہے. ہوا باراندگی نہیں بو. تیر سوندش کنے ہم باچش. حالا یہ شے چیرا ریت کا شہر ہیں یا نہ چو چالے چیزیں بے یا نہ پیستگا؟ شان درد نہ وریں. چه درد الان وریں؟ بے، پوست بے درد نہ وریں. آتا درد مالا ہاں نہ وریں. مالا شنی ہو؟ تجبری ہوئے ہیں، دگارش کنی الان خراب ہیں، ہوریش بزن. آنا ما چطور یہ سرالوتان تو آنا پوستگا. سرالوتان پوستگ. چه درد وره؟ آورد مشمی کشاورزانی همه ماچه، همه نخلین شهر بنت. اصلی‌ترین کشاورزی همه ماچه. کلا داغون بیت. خطای زیادی به کشاورزان ما وارد بوده، مخصوصاً برای برداشت خرماش کردن. کل در واقع تلاش و زحمت ما به خاطر کشاورزان، به خاطر به دست آوردن خرما که تنها سرمایش می خرما بود، خرما متاسفانه تلف بود. بازمانی کشاورزان ما خیلی ضررش کته. ما امیدیں که مسئولین جهاد و بانک کشاورزی که به خسارت مردم رسیدگی بکنه و در واقع از غرامت کشاورزان ما پرداخت کنه. هر کشاورزی من جوستین کنم گیشتری ما گوشگن، گوشی می بیمه پیگیریش ما انجام داته، قرار خسارت جبران کنن کشاورزانگان یا نه؟ ان‌شاءالله ما امیدوارن، ما نامه‌نگاری هم که در واقع پیگیری به طریق مسئولین جهاد و بانک کشاورزی، حتی کارشناسان بانک کشاورزی، صندوق بیمه یا حتی به شهر ما در واقع بازدید میدانیش هم بوده، این در واقع 90 درصد هم تایید کده، ولی ما انصار ما باید 100 درصد تایید بکنیم.